Akut mi ør gwed mi dhø Cøl, wu madh wan kì ri nying wë Yëso. Ba en døgwa pwøj ki bër cyäng menani, ba cyäng me døøj, ki bër cyäng menani mujin ki døøj mi køn, ka bërë, o ni mi ka ngäny wen kinni ba cyäng men-a nyi dïdï wa ki jammì me nyän kì dhøg. Ba gïj me døøj car kinni dicäng, wa kadhø be dïdø ki gïj me nyän, kì kwøbb-a dhøg, aya dhøge, wa acøl. Dhøg menani ámuj a jwøk, o keny-a ámuj a jwøk, ámuj en kì medi pyëw mi køn. O muj mi jwøk ba ji jwøk a nyi kur muj, men-a muj o yi jwøk. Dicäng tin, ba pwöny me nyän ni ka lïng wen kì cyäng gwøg ábïj kinni wø kadhi yi pwöny me nyän kì wi tung mi badi byeri dhøg, byeri dhøg gi ngeny, byeri dhøg ngeny, badi gø ngeny, menani ba ákyel kì me kadhi kömi møg-a rumø ki dïdø kì yï pwöny, ayøla, jammì møg gen áryew, ge ba áryew, ayøla, døri gaj, døri gaj, ryew gen, døri ngøl, døri ngøl, døri gaj, døri ngøl. Døri gaj ba ngø, o døri ngøl ba ngø? Dicäng, cyängni, cyäng dwäy, ba wa ying dwäy cwøl-a dwäyni, dwäy 6. Cwøl-a byël dwøng ki dhøg Cøl. O cyäng dwäy ba dicäng, cyäng dwäy ba 25. O run a diwa ba run 2025. Nying pwöny mi cäng-a cäg wa ki pwöny mi dhøg Cøl. Pwöny menani cwøl-a byeri dhøg, byeri dhøg. Ayøla byeri dhøg, wa pwöny, byeri dhøg nyi cäg ka ngø, byeri dhøg, ge cäg ka ngø, ge cäg ka tyeli gwed. Ka rumi tyeli gwed, wa kadhø be gïni mi töj. Me gïr mwa ki lïngø, o me gïr nu men-a ólïng yie. De dicäng, ba jammì møg gen áryew, gen akal pwöny mi dicäng tin. Døri gaj, døri gaj, døri ngøl, døri gaj, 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 døri ngøl, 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 ngøl. Men, døri gaj ba ngø? O døri ngøl ba ngø? Á ngø bën i kam døri gaj ki døri ngøl? Á ngø bën i kam gen? Wiy yïr a nyan ki gwed ki yij wäny, ayøl wänyø, wa yïr a nyan ki yij wäny men-a cwøl-a Luk, wäny wun dhøj, ki yij wäny men-a cwøl-a Luk. Wi møgani ränge yïn, o koløg-a wänyi mi thyew nuti mi ki yieb, wa ränga, rang men-a rang, keny-a rang wa, wa ränga yi wäny Luk, gwed 13, gwed 13, wø cägi rang kì kwan 31, gïti 32. Bene keny o cungø yi rang mie. Kì bøle kenyani, kì bøle kenyani, abëëni kwï jøg Peresi yi Yëso ka ge okööbø kinni. Kì bøle kenyani, abëën kwï jøg Peresi yi Yëso ka ge okööbø kinni. Kedhi kì kenyi. Kedhi kì keny. Kedhi kì keny. Herod dwaddi nägi yïn. Akööbi gen yi Yëso kinni. Kedhi wun. Kedhi wun. Köbbu ógwøgø kinni. Dicäng ki dhuk ya ceddi wëy-a rëjø wäg kì ri ji. Ya dicäng ki dhuk ya ceddi wëy-a rëjø wäg kì ri ji. Kì ri ji. Ya cunga kenyani. Ya cunga keny. Lwøb menani yudø käl kömi gøn de ba gïjø men-a ákääl pwönyi mi dicängtïn keny-a di kwøbb-a, kwøbb-a ngø? Døri gac. Anan, ámøg-a bï Yëso, ba jøgi pwönyi. Møg-a bëëd, e ge opwönyø ki kwøbbi Jwøk. Akut men-a nying ge nyi cwøll-a Peresi. Anan ba kwï, ka köög kinni kwï jøg Peresi, pedhe ge bëën-a bï, da kwï jøg Peresi, yi ge bï yi men ngø? Yi Yëso. Keny-a bëën ga ngø kwøb gen? Ka ge okööbø kinni. Kedhi, kedhi kì keny. Kedhi kì keny. Anan, ge kööbø gøn, kì dïngø, kinni kedhi, kedhi kì keny. Ápangø akööb ge kenøw, e Herods dwaddi-a nägi yïn. Menani bene gïn-a akööb ge gøn. Kinni kedhi, kedhi kì keny-a di en anan. Kedhi wøg kì yij pac men di en. Kedhi kì keny-a pwönyi anan. Bene gïn-a akööbi. Anan, ki pangø, ápangø akööb ge gøn nøw, ba kinni Herods dwaddi ngø, dwaddi nägi. Löng-a álöggi en, löng-a álöggø Yëso. Akööb gen yi Yëso kinni, kedhi wun. Anan, en akööb ji akööb kinni, kedhi, akööbi kì kedhi. Anan, ngø lunyi akööb, gï kööb e di, kedhi wun. Köbbu ogwøngani kinni, köbbu, kedhi wun. Alidhin, kedhi wun. Köbbu ogwøngani kinni, dicyäng ki duki ya cyädda wëya rajø wøg kì ri ji. Dicyäng ki duki ya cyädda wëya rij wøg kì ri ji. Kì ri gwed møgani, wø cäg ka ngø? Wø cäg ka men. Døri gac. Døri gac. Men ni nyo wønga kinni, men oriji ya. O men-a ying piny thyew, olunya ki raj. Møg-a kwøbbe kì kenyani. Ogwøngani. Ogwøngani. Anan. Jal-a kømm kinni dwaddi nägi. Jalani ba rädh ma jak tyëng Yahud kì wangani. Anan, wöda kääl, kinni yi jalani dwaddi gwøg adi. Dwaddi nägi Yëso. Jal-a ba rädh acwøl-a Herods. Keny-a köbbø yi Yëso ki bër gøn. Aca kwøbbi kinni ogwøngani. Ogwøngani bene kenyani en a kääl-a døri gac. Døri gac. Døri gac. Dhanhø men-a ba rädh, a kømmi en kì yij kwøbbi gøn kinni ba ógwøg. Da gïjø ma ci en ki wøng kì ngäji gac menani. Ógwøg ba läy, o Herods ba dhanhø. Anan, men-a ba dhanhø, anëng ki cwöd møg läy ma ying wøg. Ógwøg nyi bëëd awøg. Gaji møgø ni, keny-a kwøbbi gen yi Yëso kinni, jalani ba ógwøg, kipe jalani pathi wa, dhil wa Israil. Pathi wa Yahud, pathi dhil wa Yahud. Kääl-a pe gøl jal-a cwøl-a Eso. Ama gøl, tadhi kääl møg Yahud, ge kääl-a yi men ngø, ge kääl-a yi jal-a cwøl-a Jakøb. A nying gøn a wili jwøk, e cwøl-a Israil. O omen, a nying gøn cwøl-a Eso, omen, menani agögg e ba jur meg yeda tadhi kääl ma lunyi en ki gwøg. O kwëng nut ma bëëd en nut kì kömi kälani gin-a áryew, ba kinni, ge nywøl ge ba cweg, acweg. Ge nywøl i mey gen e ge ba cweg, ayøl Eso ge Jakøb, ge nywøl ge ba cweg. Cik møg-a muuj yi jwøk ki ber gen, ba kinni, nyel-a nywøl yi cän, en ojag nyel-a kwöng ki nywøl, a nyi kømmi cwøl kinni, ngö ge cän. Cän en a köbb, a kømmø yi jwøk kinni en ojag men ngø, ojag-a ngör. Anan, menani ábëëd e ba kwëng, ngör, ákedh-a wäy gøn, ágöög e ba jur me ngeny, o cän, ágöög e ba jur thyew me ngeny. Kwan ge ngeny, kedhi kal ge ngeny. Anan, dhanhø ákyel, kì kedhi kwarø ngör. Ábï pinye kwarø cän. Ka e göög e ba dhanhø me jag gen. Keny-a jag gïn yi en. Anan, Yëso dwøg-a en, dwøg-a jalani, byeri lwöb men-a nuti ki ber gøl gen, kinni kenyani, pathi kej jyäg mií. Ni mi ka bëëde kinni, ogwøg kej gøn ba wøg, me nyi bëëd akal. Anan Yëso ka köbbe kinni, ka köbbe gen Yëso kinni, kedhi wun köbbu ogwøngani kinni, ogwøngani, keny-a ákööb kinni ogwøngani, ádwøge ngø, ádwøgen ri jini. Ádwøgen kinni menani pathi keji. Bene gïn-a wøng ngø, yi døri gac. Døri gac, ba ka kööb yïn, a yï pärø, yï dwøg-a dhanhø, a yï pärø en, ki gïjø megø. O gø lïngi wa, gø yod wa, kì tyel me ngeny kì yij pwöny. Mi ngø, mi døri gac. Anan, menani, ba ngø, ogwøngani. Ogwøngani, wøng-a kinni, dhanhø rädhi menani, pathi wa Israil. Pathi wa Israil. Mene anan, kipe okööb kinni jalani pathi wa Israil, men-a jaggi wen, anan nuti kwøbbe kinø, ákän ki ngø, ákän ki nying läy me ying wøg. Obëëd läyni, o ogam-a wäthi jini, kinni dhanhø men-a ákømmi wunen, ajag wunen, dhanhø men-a ángädhø wunen, dhanhø menani dyër mi gøn, ba kinni kenyani. Pathi keji gøn. Dyër mi gøn, ba kinni kenyani, pathi keji gøn. O menani thyew, köbb-a gen kinni, yï áyï wun ki jaag, Herod, men-a ánäg ki ji, ángänyi wun kinni ca näg, onägø ki ji. Yï áyï wen, ba wun, a ying yij kuj wøw, wun a ying yij kuj wøw. De ya dwaddi nyudhi kinni gïn-a ba dyër, kinni jalani, menani, pathi keji gøn. Men ba ákyel. Wiy wa ya kedha wiy tung ákyel, ayøl wiy tung mi men ba døri ngøl. Wa kedha ni mi ka köbbi yïn kinni, gïjø men-a köm köddi yi pwönyi menani bene gøn. Ba kinni oyïddi ki yöö men-a orang wäny yi yïn ki dhøg cøl. Bene nyi bedi kinni jammì ba jammì pwönyø. Da wäji ma gwed ceth, me ba wäji dhøg. De jwøk men-a muuj ki dhøg menani, yï gøn da wäny. O kwøb-a ying yij wänyi ni, ri gen da tegø me nud. O kwøb møgani ba kwøb me døng yïn. Ya nuti kääl-a kwøb-a kööb kinni, Bol ka Col ge ke gad. De anan ya käl-a kwøb møg-a ying yij wäny. O ama ngäji kwøb møgani da teg. O kwøb møgani thyew, keny-a óyïddi gen, ki käjji gen, kì yij bëëd mi yï ódøngø yi gen. Kì bøle kenyani, abëën kwï jøg Perisi yï Yëso, ka ge okööbø kinni, kedhi kì kenyø. Herod dwaddi nägi yïn. Aköbbi gen yi Yëso kinni, kedhi wun, köbbi ógwøngani kinni, gi cyäng, ki dhugi, ya cyëddi wëyø rïjø wøg kì rïjji. Anan, aköbbi dïngø, kwøb-a kääl, lög men-a lög gen, aløgø pe kwøb-a gwøg mee. De gïjø men-a per gøn teg kenyani dwa yodø kì yï. Ba ngø? Ba døri gac. Døri gac ba ngø? Ba gïjø men-a dwaddi kinni óyodø ji. Oyï kän ki gïjø megø, me ngänyø ji, me pär gïnani. Ni mi ka köbbi yi wëy Yëso kinni wu ba car. Car ngänyø ji, á ngø nyi gwøg yi car? Car per gø teg. Path en? Car, á ngø nyi gwøg yi car? Ba kinni o ji møgani døjø mi gen, yod gen. Ka köbbi en kinni wu ba car ki pe kömi piny. Ka köbbi en kinni wu bø mel ki pe kömi piny. Anan, gïjø men-a kääl wiy yïn, wiy dømi yïn, ki yod jammì angädhi kwøb. Wø kedhi kedi, wø rangø kì yij wäny Luk gwed 3 kedi, wänyi Luk gwed 3, wänyi átyel ni ji rangø yie. Gwed 3, kwan 7. Ryew wäny, men-a yï rangø yie, o gïn men-a kälø wa di pwöny men-a ba ryew ge ba ngø? Døri ngø? Døri. Døri. Døri ngø? Ngøl. Døri ngøl. Døri ngøl ba ngø? Wiy ya känni kì kenyani, kì gïn men-a räng-a yïn. Bøbø räng-a yïn kì kenyani. Ka ji mø gïïr, møg-a bï yï yie be jwägø, köbbe kinni, wu ba thöli, ámen atöddi wun kinni reng wun i raj pyëw Jwøk? Men ba pyëj. Dha men-a pëjji kenyani, nying gøn cwøl-a men ngø? Jøn jalli jwäg. Jøn jalli jwäg da ji ma bï yie. Kinni o, gïn dwaddi kinni ge jwäg. O jwäg men-a jwäg gen, ge jwäg ka pa ngø? Ge jwäg ka pa kinni o ge lwøg kì yije orøg, ge jwäg ka pa ngø? Ge jwäg ka pa kinni orøg men-a nud men-a røng gen, lwög wøg yi Jwøk. Kipe jalni, jal cwøl-a Jøn jal jwäg, ka kwøbbi kinni Jøn jal jwäg, anan agöggi dïngø? Gwøg gøn adøga en a kwany keny-a nying wïy gøn. Alidh yin. Jøn jal jwäg. Jøn jal jwäg. Nuti cwøl kinni Jøn wäd Zakaria. Gwøng-a gwøg en, ka ji nying wïy gøn, a kwany gwøng-a gwøg en. Anan ji bï yie. Anan ji me gïïr, ka ji mø gïïr, møg-a bï yie be jwägø. Alidh yin, ka ji mø gïïr, møg-a bï yie be jwägø, köbbe kinni, wu ba thöli. Á ngø köbbe ji møgani? Ji møg-a bï gø ge ngeny, a bï gø ge gïri, á ngø köbbe ji møgani? Wu ayøl ji a bï gøn, wu men ba ji a bï gøn. A köbbe dïngø? Ba, men ni köbbe ba ngø cene, e tyel gwed ba ngø? Ba. Anan, thöli, wu ba thöli. Menani, kì kenyani. Gïjø menani, ba, menani ba ákyel, kì kelli thøli töj. Kì pwöny mi thøli töj. Anan, ji a bï, e ge bï e be jwäg yie. Ji a bï, e ge bï e be jwäg yie. Gø köbbe kì dïngø, kinni ge ba thöli. Meni wøng-a kì dïngø, wøng-a kinni bëëdø, bëëd thwöl, en a nënni kì ri gen. Ayøl bëëd røg. Bëëd røg. Kì kenyani, døri ngøl, gïn-a ákääl, gïjø men-a ákääl yïn. Ka käng-a bënni kwøb yïn. E gïnani, e kwøb møgani. Ka thøl, ákyel kì kelli thøli töj. Kwöngi bënn kì bøl, kwöngi bënn kì bøl gïn-a ákääl yïn ni mi ka köbbi wu, ayøl ji a bï yie. Menani, ayøl men ba thøli töj, menani, en a ayøl ngø, en a cwølle ba ngø, en a cwølle ba døri ngøl. Døri ngøl. Kipe kinni, dør gwøg gøn, ba gwøg ngøl. Dør nyi ca ngøl. Dør kì yï cøl. Gwøg ba gwøg ngøl. Anan, cøl yïge da gaj. Cøl yïge da gaj, yïge da angøl. Døri ngøl. Angøl gïni gø köbbe dïngø? Ka bënni thøli töj, thøli töj. Käng-a bënni døri ngøl nudi bënn, døri ngøl ba gïn-a ákääl. Gïn-a ákääl oyal gøn. Yethi kwøb. O yï nyudh en, gïn-a cï wøngø yi kwøb møgani ba ngø? Á ngø yï ngäj kwøb møgani? Men-a wiy yïn o yïn yï rum kinni á ngø cï wøng? Á ngø cï wøng yi kwøb møgani? Gïjø men-a ákääl o wiy yïn o yï rum kì gïjø, gïn men-a ngäj kwøb møgani? En a cwøl-a ba ngø? En a cwøl-a ba døri ngøl, kì bang ka bëëde kinni da thøli töj, nud ma kwöngi bënn kì bøl gøn. O men-a tïn, mi døri gaj, gïjø men-a ni, tøgø kì kenyani. Á ngø nud, a tïn, ogwøngani. Pathen. Á ngø nud yi ngø? Yi ogwøngani, ayøle lwedi nyuudh. Ka kwøb kinni ogwøngani, ba lwedi nyuudh, en yi kenyani. De thøli töj. Ka bënni thøli töj. Käng-a bëëde, e døri ngøl nudi bënn, kì kenyani cï ka yod kinni menani. En a ke keny ngø? En a ke ngø? En a ke keny. Ji, wu ba ji mø comment. Wu ayøl comment ji møgani. Wu menani ba mini kwøb. Ji mø comment ke gøn ji møg a bi yie. Ge bi be ngø, ge bi be jwøk. Ba menani ba ngø, kì dhøg, kì byër dhøg, menani ka kany ngø, ba thøli töj. Anan thøli töj, a bi be twöj. Ji møg, a køm a bi yie. Ge twöj, kì thøli töj. Anan bëëdi jini kinni apär ki ngø? Apär ki bëëdi ngø? Bëëdi thøl. Alidh yin. Bene gïn-a wøngø yi ngø? Yi døri ngøl. Døri ngøl. Ge cädh ákyel, ge cädh ákyel, ki ngø? Ki thøli töj. Yï ca døg yi thøli töj. Thøli töj ba ngø? Ka bënni thøli töj mødi kì bøli gïjø men-a pärø ki gøn. Gïjø men ba pärø, dhanhø men ba pärø gïnani. Keløg kinni ge ba ji me bäri. Ge ba ji me bäri. Anan, ka áköög kinni ge ba ji me bäri, ge ba ji me bäri. Á ngø kenyani nen? Ge ba yi kenyani, en a twöj kwøb ji møg-a kømmin, kinni ge ba ji me bäri. O ka áköög kinni ge ba ji me bäri, me kedi, yi kenyani, menani ca døg gø ba ngø? Ba thøli töj, me bäri, en a nyodh bëëdi gen, ge ba ji me bäri. Menani, bøngø, pathi thøl, pathi døri gac yi kenyani. Pathi døri ngøl. O pathi døri gac. Ka áköög kinni ge ba ji me bäri. Ge ba ji me bäri. Yï ba kì kenyani. Da thøli töj. Ge ba ji me menani, ba ngø? Ba thøli töj. Ge, yi kenyani. Gïjø men-a ákääl. O dhanhø menani pärø ki gøn. Dhanhø menani pärø ki gøn. Gïjø menani, gïn-a kääl, gïnani, a pär dhanhø ki gøn, gïnani en a cwølle ba ngø? A cwølle ba døri gac, a cwølle ba døri ngøl. Gïn-a bän, ba keny-a obëëd da gïj men. Wïyi dwøg-a yi men-a tïn. Wïyi dwøg-a men-a tïn. Men-a kwøng-a ki rang yïn, a yøl-a wänyi Luk gwed 13. 13 wa rang-a keny ngø, kì 13 kenyani. Wa cunga keny ngø. 13. Kì bøle kenyani, wa rang-a wänyi Luk gwed 13, kwan 31, gïti 32, o 32 nu tyëw ka bënn gø wa cunga kenyani. Ápe ngø cungwa, kipe keny-a di døri gac. Kì bøle kenyani, abëën kwï jø Peresi yi Yëso ka ge okööbø kinni, Kedh kì keny. Kedh kì keny. Herod dwadda nägi yïn. Kwan 32. Aköbbi gen, kipe kinni, aköbbi gen, ama ge ngeny. Ge bï ge ngeny, kipe ko, gïn-a anyudh kinni ge ba ji me ngeny, keny-a köbbi kì bøle kenyani, ka abëën kwï jø Peresi. Kwï en a nyudhi kinni ge ba ji me ngeny. Keløg di bï ákyel, di ca kwøb kì bøl kenyani abëën yi jal Peresi. Abëën yi jal Peresi, kelli be ba ákyel. O kelli lø wa Yëso. Yëso di løg-a ni, aköbbi Yëso. Aköbbi kipe ba ákyel. De ángø aköbbi gen. Aköbbi gen yi Yëso kinni, kedhi wun. Kedhi wun. Köbbu ogwøng-a ni. Köbbu ogwøng-a ni. Ogwøng-a ni. Alidhi gïn-a cwøl yi døg kenyani. Köbbu ogwøng-a ni. Kinni. Anan, kinni, menani, ka yi ngø, anan døg yi ngø, døg yi thøli töj. De anan ama bøngø thøli töj me ying kam ogwøng-a ni, en a kääl ngø, døri gac. Døri gac. Wiy yi kïdhi yan, wiy yi wänyi Luk. Ya møg-a kääl-a dicyäng ge wänyi Luk, pe wänyi Luk 19, gwed 19, wa ka yi wänyi Luk gwed 19. Wa orang kì kwan 40. Kwan 40. Wiy wa kì dhwa mal mødi, kì kwan 39. Ka kwï jø Peresi møg-a áyäng kal tedø, kelli tedø, Yëso Köbbi gen kinni, jal pwönyø, kidi jøg bang, jal pwönyø, kidi jøg bang, oge, jøg bangi, oge, ge cög ge ba köbø ki gïg ni møg. Ywa, a kwøbbi kenyani, kwøb møgani bëëde ba ngø, ba kinni awøw. Ji bëëde ki yingi mede pyëw. Ji bëëde ki ca wör. Ji bëëde ki ca kwøb. E ki kööb a mede pyëw ki kööb ka ber wë Yëso. Anan, kwï jø Perësi møg-a cädhi ki yayni kyel. Keny-a álïng gen wör møg-a wör ki ber wë Yëso. Keny-a álïng gen kwøb møg-a kømmø ji ki ber Yëso. Kwøb møgani bënn ánënø kì yedhi lïngi gen kinni menani ba awøw. De ba kinni Yëso áma en a kwøb gø nyi lïng yi ji. Ge ka yï køn kinni wen o ji møgani gø köbben kinni kudi gen. O gø kyedi gen. Dhanhø men-a wör ba kinni ko wör. Dhanhø men-a kööb ba kinni ko kööb. Ba kinni cädhi ji ge kud. Men-a gïn-a dwaddi a ci wøngø yi møgani kì yi lwöb menani. Löng-a álög yi Yëso, áløg mø gen yi Yëso kinni, ya köbb-a wun kinni, ke kudi ji møg. Tugi kidi cigg-a ryerø. Cwaggi ki cigg-a ryerø. Cwaggi cigg-a ryerø. Møgani anan. Tugi kidi cigg-a ryerø. Á ngø kømmi kenyni? Á ngø kääle kenyni? Á ngø kääle kenyni? Áløg mø gen yi Yëso kinni, ya köbb-a wun kinni, ke kudi gen. Ke kudi møg, ji møg. Ke kudi ji møg. Ke kudi ji møg. Tugi kidi cigg-a cugø ryerø. Cigg-a cugø ryerø. Anan. Á ngø kømmi kenyni? Kidi-a käälen. Anan. Ji møgani, møg-a bëëd ge ca ryerø. Ji møgani, gï-a gajjen, e ge pärø ki kidi. Ayod yin. Ji-a gajjen kinni gïn-a gwøg yi ji møgani, ba gïj me ba yïëy, kinni gø gwøg gen kì bøli kenyani. Ka köbbi kinni kidi møgani, cang-a kidi møgani ge cigg-a ryerø. Ayod yin, e gïj men-a wøngø. Pwöny mi cäng men, ngänyan kinni, kì lïngi mi, nene ba gïj me nyan, kì yï, de ba dhøg, ayø, dhøg mi. Dhøg mi en a yø dhøg Cøl. Dhøg Cøl. Yï ba Cøl, yï ba nya Cøl. Dhøg Cøl menani ba dhøgi. Da wör me ngeny, ma wör yi ji, ma wör ki yïëdh me ngeny. De wör møgani ni wör jal dwøng men-a jyäg ki en a byär. Kinni jalni na kïddi nyi jwaat. Ka kööb kinni jalni na kïddi nyi jwaat. Jal-a jyäg, wang-a jyäg en kì anag dyar. Wör jal-a cag, e ba jal-a nag dyar. Wör-a cag ka en pär ki kïddi nyi jwaat. A bany dhudhi kej gøn. Na kinni na kïddi nyi jwaat, na kïddi nyi jwaat. E jaag-a menani, e jalni ni kì teg-a mi gøn. A pär ki kïddi nyi jwaat. Ka kööb kinni na kïddi nyi jwaat, na kïddi nyi jwaat, menani caag gø ka keny ngø, ka yi døri ngøl. Kipe ngø, na ábï, yi kenyani. Ka kööbø yi yïn. Ka dhanhø men-a kømmi yïn. Nying gøn ba kwøbbi yïn. De pär yïn. Pär yïn ka gïj megø. Gïn-a kääl yïn a päri ki gøn. Gïn-a kääl yïn a päri ki gøn. Gïj menani en a cwøl a døri gac. A en a cwøl a døri ngøl. O gïj men-a onyudh kinni men-a kwøbbi yïn ba døri gac, ba keny-a obëëd e bong thøli töj kì yij gøn. O men-a onyudhi kinni ba døri ngøl, keny-a obëëd da thøli töj kì yij gøn. Bene gïn men-a nodøn. Menani bene pwönyi mi cyäng menani o ba cøg cyängani, de wa okedh bøle kì yij gøn kipe gïj menani ba gïj me bär, pwönyi ni ba gïj me bär kì reng a yi ngïj gøn. De óyodi yïn, ógam-a wïji määdh, määdh, määdh. Ógam-a wïji määdh kipe ba gï piny me neni nyan kì beri. De dwaji köbbi kinni da gïj me cwøl-a ba døri gac, yi dhøg Cøl, da gïj me cwøl-a døri ngøl. Meni kinni keløg-a rädh mi Cøl, ka cwøli kinni kïddi kwan, kïddi kwan. Anan, kïddi kwan, kïddi, en a ba kïddi. O kwan en a kääl ba ngø, kinni en a ba kïddi kwan. Ka köbbi kinni kïddi kwan. Menani ba døri ngø, ba døri gac. Anan bong-a ngø, bong thøli töj kì kwøbbi kenyani. Alidin. Ayudin. Ka köbbi kinni, Yëso ba ngör Judeya. Yëso ba ngör, ngör Judeya. Asad Yahuza, kì dhø bwöny. Lion of Judah. Anan, kì kenyani, ki ka døgi kwøb kinni nget pär ki ngör. Ka løj kwøb men-a ngör menani, anan yï kømmi dhanhø, kinni ngörni. Men-a ngörni. Alidin, e yudi kì kenyani. Kipe opwönyi menani yudi yïn, yï ja døg ngäji, o thøli töj, ge yudi yïn, thøli töj ka yudi gen, ka ge gam wïji kì døøj, en o wiy yïn, o gïj men kwøb mø gaye o ge däng yïn. O gïj men yodi kinni men wang-a ngø, o men wang-a ngø. Wa cung keny. Wu madh wan. Wu madh yi Bol Tøng thyew, mi keny-a köbbi ya keny ni kinni pwönyi mi dhøg, men-a pwönyi wa keny-a ni, ba gwøg Jwøk, kì rij bëëde mi wan. Ba nyodh Jwøk re thyew, kipe Bol Tøng-a ba dhanhø me ngäny dhøg. O en, gïjø men-a dïdï yan kì yie. Ba kinni keny-a dhäl gø gïï piny ki kwøb, ki dhø Cøl, á ngø nyi gwøg en, midhi mi gøn nyi ci ye ka pyëj kinni, o pät. E midhi, kinni gïn ni nyi kwøb e dï ngø ki dhø Cøl, gïn-a ngänyi en ki dhø Nïnglidh, e gø kuj-a ki dhø Cøl, midhi nyi pyëjø kì yie, midhi mi gøn nyi pyëjø kì yie, ka nyi nyudhø, e midhi menani. Midhi menani, midhi mi ya, midhi mi ye, midhi mi gøn. Ana köö kinni midhi me. Á ngø wang-a midhi? Ka köö kinni, ka midhi mi me nyi pyëjø kì yie. Ka midhi me nyi pyëjø kì yie. A pyëjø gø midhi. A pyëjø gø midhi. Keny-a ni. Midhi ba men-a, á ngø, á men-a wøng ki midhi. Pwönyi ki dhøg men, ba døjø mi jwøk men-a nudø. Kì wi tung mi dhøg ka yal gøn. Ka yal gøn dhøg kipe oyudø ji kinni dhøg mi gen, per gøn teg, kipe en a muuj gøn. Wu ba madh yi gøn, o pwönyi men thyew, gïn olunye ki gwøg, men ba wu tunga, en a gwøg yan, gïn olunye ki gwøg thyew ba wu tung gøn, ni mi keny-a aköbbi wun kinni, keny-a wumi pwönyi men ki gwøg, pwönyi ni nyi ceg-a lunyi en ki kwany, ogø kidhin YouTube, olunyi yïn ki lïnge kì keny-a ni, keløg yi da television, keløg yi cuggi bëëde bøng, keny-a bëëd yïn ba døøj yi dwaddi døøj lïng kipe olunyi yod kì YouTube. Bene gen a gag. Wa rum ki pwönyi mi cyäng men. Wø cyäng yït ki cyäng men nuti ki bøle. Ayøle cyäng gwøg abïj. O pwönyi men ko cög pwönyi mi dhøg kedi gøn, de wø ka thyew, wø ke yi pwönyi, men a nyi cwøle ba kwan. Ayøl riyadiyat ki dhø bwöny, ayøl mathematics ki dhø nïnglith. Wø kadhe be pwönyi wi tung ni thyew, o yod wa kinni ki dyër, ba gïj me per ko teg. E dïdï dhøg miye, per ko teg, e dïdï dhøg miye, e kam dhøge, kipe bong dhanhø men obï, men oting dhøngni mal, men onyodh dhøngni, da yïn, yïn a ócol, yïn a nya cøl, men-a áyïëy ki wë Yëso. Awïji ko läyi ki kwøb ki dhøg menani, awïji ko läyi ki gwed ki dhøngani, awïji ko läyi ki rang ki dhøngani. Wïji ko läyi, wïji ko läyi, yïn a ngan-a áyïëy ki kwøb ki dhøg cøl. Ama dhøg menani, amuuj a jwøng-a áyïëy yïn. O jamm-a amuuj a jwøk, tyëng-a áyïëy yï, ba gen a nyi kur. Møgani, o ji møg-a owør jwøk, ge owør jwøk, ni mi ka kööb en kì gwany. Kinni ji møg-a owør yan, owør yan, ge owør yan, ge owør yan. Wör dhøggi, kööb ki dhøggi, wör ki dhøggi, kwäj ki dhøggi, göög, keny ni keny-a kedh yïn, dhøggi ko bwøn yïn. Dhøg ngan me ko bëëd a en a medø kì lebi. Opan owäny men-a nuddø cingi, ni dhøggi jur møg-a kyeel. Opan owäny men-a ni, ko kwany kì dhøggi. Dhøggi ko kedh i, ko dwöög piny, o dhøg møg-a ngänyin, keløg a dhø nïnglith a ngänyin, keløg a dhø German a ngänyin, keløg a dhø bwöny a ngänyin, dhøng ni dhøng a ngänyin, dhøng-a ni ko kedh mal, o dhøggi döng piny. Wiy mi ying mal, o møg-a ni ge ying kì piny, ge myër gen, ge kaa piny. Bene gïn men-a a cïj yïn, o bene cïj men-a a yod ya thyew kì yij Boltøng. Boltøng keny-a köbbe kinni yïddi a ki dhanhø me ba cøl. Keløg dhanhø men-a ni kööb a dhø bwöny, keløg kööb a dhø nïnglith, keløg kööb dhøg meg, o ngänyi yan en a ba cøl. Keløg ba lwøng kwøb ki yan ki dhøg cøl, ya ba lwøng pödh bøla ki køn. Keløg ya pyëj en ki dhøg men-a ngänyi en. O ngänyi en kinni en ba cøl. En ba nya cøl. Mø køn nyi løg ya ka dhø cøl. Bene gïn-a dïd ya thyew kì Boltøng. Kipe ngø ba yöö mi kur dhøg, kur gïn-a muuj a jwøk. Ba teg, per gïn-a muuj a jwøk. Ni bëëd adi kì yïí. Døøj, yï ómadh wun. Ri ómadh yïn, ri ómadh wun. Gïti keny-a yïdwa cyäng mø ying. Ayøl cyäng gwøg ábïj.